I ja kari kurang lebihna aku anak beberendu ntah pe kempundu ningku sekali. Terlebih aku be mindu maaf. Arisen sontar la merap ningku i jenda. Aku pe secara diringku pribadi lebe kuturiken ndauh kal nge min ukurku. I ja bage ningku nde la ndauh ukurku, erkiteken gajutku pe enggo karing. Enggo ka kami mbayar arisen, ka pe la daten. Man banta teman si la daten. Aminna pe ia kita langa daten, ula kal min ndauhsa kari ukurta. Sebabna seri-seri nge penggejapenta, nandai bapa turang senina. Aminna ia kari lume gajutta, pemindon aku anak pe, ntah pe beberendu kempundu. Ula min kari kita si panjang punjuten, si persada arihta, si gegehi kari ku juma ntah pe pas entertainment enda. Gelah tahun si rehna ntah pe bulan si rehna, lit denga ka kari serpinta guna arisen. Mbera-mbera i je pagi sanga i bas arisen sekali nari. I je pagi daten kalah aku bage ateta, gelah ula turah kal ukur tandele. Horas kenini. Janah pe man bandu senina kami, Ginting mergana ras impal kami si daten. I ja serpindai ngalah nge masu-masu enda. La nge penukur aku alai adat. Ras pe pemain musikta enda. Sada nge ndai arih kami. Abang ningku ntah pe kaka, enggo kerah kalah-kalah kami enda. Ngerana kam, ngerana kam. Endi, Pal. Bujur ya. I ja ndai kam enggo daten. Ula kari ban senenda pe pajeng turah perjengilen. Si bermanfaatlah pagi man bandu. Si bermanfaat kari bandu begindu e. Ban fungsina sen arisente nai, impal abang. Gelah terakap kari kak kami man teman-temanndu sada arisen enda. Contohna kari tukurndu, tambah-tambahna mobilndu. Sewa-sewakenndu ntah pe gratis, terlebih-lebih banta sada arisen. Bapak Ryan, kam ndai teman, ula kam ndauh-ndauhsa, ula kari ndabuh serpinta ndai. Adi tengah ena lah kam, ndabuh pe kari, kita-kita ngecai ndansa. Cikep kes-kes. Sentai nenda. Jadi bage em. Bage em sebelum mundai nai. Kita nek pasu-pasu. Nandai bapa si kuhamati ras si kelengindu ateku aku. I jenda pengumumen enggo ndai ikataken si erjabatenta enda. Nina bas bulan sada perjumpanta, tanggal 26, 2020. I rumah Bapa Raya si enggo ndai ipasu-pasu, enggo ka iberena kami uang minem. Enggo si begi kita jenda kerina, enggo nindu minem enggo. Mantap ya. Ya, salihken lagu sekali ngalah nge. Genteng nari.